Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бекузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кун Кенешын Элькунлэн премьерез но солэн воштӥсьёсыз луыса ужаны ӵектэм кандидатураосты эскерон кутскиз. Депутатъёс дурбасьтэмзэс веразы ни кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсьёсыз понна. Арлыдоослы ужрадъёс азьланьтӥсько. «Мон егит» — тазьы нимазы мӧйыос понна радъям праздниксэс кизнеръёс. Шулдыръяськонэ ёросысь вань гуртъёсысь 70-лэсь уно калык люкаськылӥз. Удмурт филармония 77-тӥ сезонзэ усьтӥз. Выль концерт сезонлы кутскон сётэмын крезьгуръя дунневыл нуналэ. Филармониысь коллективъёслэн выль сезонлы чакланъёссы бадӟымесь. Кун Кенешын Элькунлэн премьерез но солэн воштӥсьёсыз луыса ужаны ӵектэм кандидатураосты эскерон кутскиз. Комиссиослэн кенешонъёсазы депутатъёс дурбасьтэмзэс веразы ни кивалтэтлэн тӧроезлэсь воштӥсьёссэ но министерствоослэсь лыдзэс кулэстон понна. Кивалтэтлэн тӧроезлэн ӵектэмын али та ужез быдэсъясь Виктор Савельев. Вице-премьеръёс вить гинэ луозы на, али соос сизьым кузя. Ньылез воштӥсьёс шаерамы кыӵе ке удыс понна кыл кутозы. Одӥгез Удмуртилэн тӧроезлэн Россия азьмурт дорын оскем муртэз луоз. Та уже ӵектэмын Россиысь калыкъёслэн ассамблеязылэн тӧроез Светлана Смирнова. Огъя министерствоослэсь но ведомствоослэсь лыдзэс 32-ысен 29-озь кулэстыны чакламын. Элькунлэн тӧроез верамъя, кун тӧрлык ёзъёс ӧжытгес но со дыре ик ӟечгес луыны кулэ. В Министерстве культуры будет туризм. Мы говорим о, значит, Министерстве физической культуры и спорта и говорим о Министерстве молодёжной политики. Мы делаем одно министерство. Министерство спорта и молодёжной политики. Это есть везде практически сегодня, и в правительстве Российской Федерации это то же самое. Россилы пумит санкциос улсын ыштонъёс адӟем компаниос юрттэт басьтозы. Со сярысь ивортӥз туннэ Россилэн президентэз Владимир Путин. Вуоно арлы бюджетэ та ужпумъёсты сэрттон-пертчонлы ватсаса коньдон висъяны чакламын. Тодады вайытомы, шунды пуксён палась кунъёс но Россия вискын кусыпъёс уродмизы Украинаен кылдэм югдурен сэрен. Удмуртиез ке басьтоно, санкциос асьме заводъёс вылын туж ик зол уг шӧдӥсько, лыдъяло ӧнерчиос. «Калашников» концерн продукцизэ вузанэз паськытатыны выре. Солэн вузъёсыз мукет со выллем продукциен вожвылъяськыны быгато. Солы котькытын кулэяськон вань. Сыӵегес ик югдур оборона удысын тыршись мукет предприятиосъя но. Соос нырысь ик Россиысь оборонная министерстволэсь кулэяськонъёссэ быдэсто. Кыкетӥ но солэсь тросгес нылпи ваем понна коньдон висъянъя федерал программа 2017-тӥ арозь улонэ пыӵалоз. Со сярысь оскытӥз кун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Ольга Голодец. Тодады вайытомы, Россиысь улосвылъёсты азинтонъя министерство программаез пытсан сярысь чакланъёссэ шараяз вал. Отысь ӧнерчиос верамъя, ӵектос Россиын демографиез умоятыны уг юртты, но кивалтэт программаез аналтыны пумит луиз. Программа улонэ пыӵаны кутскем дырысен Удмуртиын 30 сюрс пала егит семьяос анай капиталзэс уже кутӥзы ни. Уноез егит анай-атайёс со улсын тыршо квартира понна пунэмъёссэс берыктыны, кредитъёссылэсь процентъёссэ тырыны. Коньдонэз нылпиослы образование сётыны мылкыд карисьёс но вань, сыӵе семьяос 850 пала. Россиын быдэ вуымтэослы спирто суретъёсты вузам понна штрафъёсты будэтыны туртто. Выль катӵектослэн авторъёсыз оско, тужгес ӧжытэз штраф 50 сюрс манет луиз ке, кудӟытӥсьсэ пиналлы вузаны вузкарисьлэн киыз уз ӝутӥськы. Бадӟымез тыриськон 80 сюрс манет луыны быгатоз. Озьы ке но, таӵе кылкутонъёс небытэсь на, шуо ӧнерчиос. Куд-ог кунъёсын, кылсярысь, США-ын, быдэ вуымтэослы спирто юон вузасьёсты пытсэт сьӧры но пуктыло. Россиын югдур сюлмаськытӥсь. Статистика возьматэ, 11–18 аресъемъёс пӧлысь котькуд кыкетӥез пинал кудӟытӥсьсэ юонлэсь пумит уг кариськы. Удмуртиын нош бензин дунояз. Арня ӵоже АЗС-ёсын вань маркаё эстӥськонлы дунъёсын лыдпусъёсты воштӥзы. Тужгес но паськыт вӧлмемезлэн 92-тӥ бензинлэн 9 коньылы будӥз. Шорлыдын со али 31 манет 71 коньы сылэ. 95-тӥ маркаен бензин 4 коньылы дунояз, 34,5 манет луиз. 80-тӥез 32 копейкалы будӥз. Дизель эстӥськонлы дунъёс ӧз воштӥське. Арня талэсь азьло сямен ик кылизы литрез понна 33 манет 11 коньы. Удмуртия толлы пудо сиён дасянэн, ю-нянь утялтонэн планзэ быдэстӥз. Котькуд пудо йырлы быдэ 25 центнерен сиён люкамын. 370 сюрс гектар вылысь юос кутсамын. Котькинлэсь трос пудо сиён дасяны туэ быгатӥзы шарканъёс. Пудо йырлы быдэ 36 центнер пала. Соослэсь кӧня ке ӧжытгес люкаськиз каракулиноослэн. Озьы ик планзэс унолы мултэсэн быдэстӥзы Грак но Дэбес ёросъёсысь возёсъёс. Нош ю-тысь котькинлэсь уно басьтӥзы вавожъёс. Котькуд гектарысь шорлыдын 33 центнер потӥз. Кыкетӥ интыын Можга ёрос, куинетӥын Дэри ёросысь гуртъёс. Быдэс шаермыя 600 сюрс тонна пала ю-тысь кутсамын. Таӵе урожай берло вить аръёсы ӧй вал ини. «Мон егит» — тазьы нимазы арлыдоослы сӥзем ужрадзэс кизнеръёс. Ёросысь Удмурт Кенеш ёзэтлэн кичӧлтэмезъя, арлыдоосты ӟечкылан праздник сизьыметӥзэ радъяське ни. Шулдыръяськонэ люкасько Кизнер ёросысь вань муниципал кылдытэтъёсысь куноос. Туэ 70-лэсь уно калык вал. Арлыдоосты шулдыртӥзы нылпиос но Ижкарысь ӧтем артистъёс. Чебер луиз, кышетэ. Чебер луиз, туж чебер луиз. Значит, пална. Мон тӥледлы учкон сётӥсько, куноосыз пумиталоды нянен. Кизнерысь одӥгаз кафеын огыр-бугыр. Удмурт Кенешлэн ёзчиосыз но кафеын ужасьёс дасясько пумитаны арлыдоосты. Но туннэ та кыл шер чузъяськоз татын. Угось ужрадзэс «Мон егит» шуыса нимазы. Вот День пенсионеров шуо, а ми вадьлон тазьы каримы люкаськон, люкет. И отын соос шуизы: «Ми, пе, пиналъёс али». Соослы ми веран карим «Мон егит» шуыса. Соос мед дасялозы кыӵе ке но асьсэлэсь пинал дырзэс вераса, пинал дырзэс мед, кызьы шуиське со, тодазы мед ваёзы шуыса. И соин соос раз пересь кариськемзы уг поты бере, ми соосыз вот озьы шуыса ӧтим туэ озьы. Шулдыр залэ зэмзэ но люкаськизы егит сюлэмо арлыдоос. Ёросысь котькуд гуртысь вуиз делегаци асьсэлэн кырӟанъёсынызы, веранъёсынызы. Люкаськемъёсты нырысь шулдыртӥзы пиналъёс. Соос быдэс концерт дасяллям. Бере ӧз кыле куноос но. Тазалык, тазалык, юн тазалык, ваньдылы мон сӥзисько. Луиз ке тазалыкмы, луоз пинал мылкыдмы. Молодец. Аслад, аслад погонъёсты да. Мылкыдмы туж умой, туж шулдыр, туж тау сыӵе люка угай, пенсионеръёс уг вунэто, мед тазалык луоз, Антонина Леонидовна туж ужанэз азьлань мед мыноз. Удмурт культураез азинтонын Кизнерын берло дыре шӧдскымон воштӥськонъёс луизы. Трос мылкыд карисьёс кылмес дышетыны, сям-йылолъёсынымы тодматскыны. Соин та выллем ужрадъёс Кизнерын ӵем гинэ ортчыло. Татын адӟиське ёрос тӧролэн юрттэмез, угось котькудаз сямен праздникъёслы со мыло-кыдо лыктэ. Туннэ татын но ӟеч кылъёсын вазиськиз улосчиосызлы. Соос та нуналэ шумпотыса возьмало, малы ке шуоно, тазьы люкаськыса, калык тодаз вае, бураз вае, кинэн егит дырзэ ортчытӥз, кыӵе мар ужазы соос, кыӵе мар шуг-секытъёссы вал соку. Соин туннэ соос пумиськозы, шумпотозы, кырӟалозы, может, пичильтык бӧрдозы гинэ но. Шулдыръяськон чебер луиз. Таӵе пумиськонъёсын зэмзэ но валаськод: соослэн арлыдъёссы уг люкеты егит сюлэмо кылины. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 2020-тӥ арозь кык но ӝыны миллионлэсь трос сӧсыр муртъёслэн нокыӵе шугъяськонъёстэк физкультураен но спортэн вырыны луонлыксы мед кылдоз. Сыӵе ужпум пуктэ Россия кивалтэт. Со понна физкультураез но спортэз азинтонъя стратегия кутэмын, «Доступная среда» кун программа быдэсъяське. Туннэ Россиын 13 миллион инвалидъёс, ваньзы спортсменъёс уз луэ, но тазалыксэс физкультураен юнматыны луонлыкъёс усьтоно, шуо кивалтӥсьёс. Удмуртиын сӧсыр муртъёсты спортэ кыскон уж ӟеч пуктэмын. Асьмелэн Паралимпи чемпионъёсмы но вице-чемпионъёсмы вань ни. Следж-хоккейя командамы Россилэн али чемпионэз. Чекерил спорт огазеын сӧсыръёслы адаптационной центр лэсьтэмын. Элексей пиналъёсты театр дуннеен тодматон. Эгра черкогуртын «Волшебный сундучок» нимо кружок ужа. Сое Лариса Ускова радъяз. Элексей пиналъёсын со куинетӥ арзэ ужа ини. Покчиосын ӵош спектакльёс пуктыло, кылбуръёс дышето. Али кружоке тямыс нылпиос ветло. Одӥг нунал милям индивидуальный занятиосмы мыно. Даже музыкальный, ми кырӟаны но турттӥськом, Лыядыкан вань милям специалистъёсмы. А сэре кыкетӥ занятие, мукет нунал милям общий сыӵе игровой занятиос, шудӥськом, эктӥськом. Удмурт кун филармония 77-тӥ сезонзэ усьтӥз. Дышем сямъя выль концерт сезонлы кутскон сётэмын крезьгуръя дунне вӧл нуналэ. Нырысетӥ концертэ вуылӥз но филармониысь коллективъёслэн выль сезонлы чакланъёсынызы тодматскиз Юргис Алексеев. Занавес усьтӥськиз, сцена вылысен таиз ар понна нырысетӥ крезьгур аккордъёс чузъяськизы, куараос жингыртӥзы. Калык, шӧдске, гужем ӵоже мӧзмемын улэп крезьгур чузъяськемлэсь. Концертэ быдэс зал тыр учкись-кылзӥсьёс люкаськизы. Туннэ кутскон сезон кельшоз дыр шуыса, вань музыкаез яратӥсь калыклы, и луоз татын трос выльдӥськон ортчытэмын, соин ик туннэ нуналысен филармониялэн выль улонэз кутскоз кадь, мыным потэ озьы. Филармония 77-тӥ сезонлы 15 абонементъёс дасяз. Учкись-кылзӥсьёслэсь куронъёссэс лыдэ басьтыса, котькуд коллектив тунсыко программаос кылдытыны тырше. «Шулдыр ӝыт» ансамбль, кылсярысь, удмурт классика туала шӧмын ӵектос бордын ужа. Ми басьтом 20-тӥ даурысь кырӟасьёслэсь репертуарез, со Николай Зубков, Николай Вахрушев, но трос мукетъёсыз, и ми тыршом та кырӟанъёсты выль сямен возьматыны асьме учкисьёслы. Со сяна концертъёсын вуылозы Удмуртиын вордскем, татын ужам но али Москваысь но Санкт-Петербургысь коллективъёсын тыршись асьме кырӟасьёсмы, быдэс кунмылы тодмо крезьгурасьёс. Концертъёс ог-огзылы одӥгез но уг кельшо, ӧтем артистъёсмы но тоже луозы, и тани джазовый абонементэз вераме потэ, отчы пыриськозы Анатолий Кролл, народный артист СССР, народный артист Российской Федерации Даниил Крамер, и отчы пыриськоз, последний концерт луоз Сергей Жилинлэн. Классик крезьгур, калык кырӟан, джаз — выль сезонын котькин аслаз мылкыдызлы тупась крезьгуръя ӧръя концертэ ветлыны быгатоз. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.